My rights away, the faster I will run. Byenveni pour en nouvo progranm Annou Koze. Ozordi dan stidyo nou annan Msye Robert Ernesta. Msye Robert Ernesta in koz enn de fwa lo nou progranm avan. Me selman nou'n vwar en nesesite pour anmenn li ozordi akoz i annan en deklarasyon tre, tre spesyal e kouraze ki i ti fer 2 semenn pase. Mon pa konnen si zot rapel sa edisyon Weekly kot Msye Ernesta ti dir, "I'm sorry, I apologize." Ki petet ozordi i ava kapab eksplik nou en pe plis lo la. Msye Ernesta ti dan larme, kekfwa i annan enn de keksoz ki i krwar in fer ki pa ti anliny, ki in anvi demann en apology. Mwan, pandan sa bann letan, letan Msye Ernesta ti dan larme, nou pa ti get on. Msye Ernesta in fer mwan kasyet dan larmwar li. Me ozordi nou byen. Se sa ki apel rekonsilyasyon nasyonal. Msye Michel, ozordi mwan ek Msye Ernesta nou de zanmi koumsa. Mon'n pardonn li, nou'n get on, se sa, mon bann frer, ki apel rekonsilyasyon. Nou oubliye, nou get on ek nou lavi. Mon pa pou koz bokou, mon a les Msye Ernesta eksplik li. Robert, eski ou pou kapab eksplik nou akoz ou'n deside pran sa pa? Well, John, tou dimoun i ariv en leta dan son lavi ki i grandi e i azir dapre son leksperyans. Mwan, mon'n ariv en staz dan mon lavi kot mon pardonn tou dimoun. Mon napa ni rankin ek personn, ni nanryen. Mon santi mwan lib, mon santi mon konsyans kler, e la dan sa moman ki nou dan en revolisyon rekonsilyasyon avek linite nasyonal, mon vwar li apropriye pour mwan vin devan e dir mon eskize. Lala. Me, sa bann letan ou ti ape fer ou louvraz konman en profesyonnel, obviously. Me eski i vre ki ou ti ganny lord pour fer bann keksoz, ouswa ou eksplik nou, Msye Ernesta? Mon napa en lide ki ou annan an tet. Me selman konman en imen, napa en imen ki pa'n fer ditor en lot imen. Par kont, souvandfwa, bokou nou pa realize nou aksyon ki son reperkisyon. Bokou dimoun i krwar poudir zis solda ouswa en eks polisye ki fer keksoz ki mal. Mwan, konman en solda, mon'n fer mon louvraz konman en solda avek en leker kler ek en konsyans kler. Me selman, antan pour mon pozisyon, kot mon ti pe donn komann e lord bann dimoun anba mwan, mon konsyan poudir bokou dimoun in ganny blese atraver chain of command. E pour sa mon vin devan dan lide rekonsilyasyon e mon apologize. Me, Msye Ernesta, parey nou antann bokou koze. Mwan, parey taler mon'n fer sa statement, mon'n dir ou'n fer mwan kasyet dan larmwar. Ou pa'n met ou lanmen lo mwan. Parey bann dimoun i dir, Ernesta in bat dimoun, in bat dimoun, me eski ou kapab eklersi sa ozordi? Msye Ernesta, ou'n deza bat en dimoun ou? Mwan, mon ti a envit tou dimoun ki dir mon'n bat li pour vin devan, vin lo progranm Annou Koze, koz ek pep Seselwa, eksplike mannyer Ernesta ti bat li. Malerezman, Sesel, i annan bokou dimoun ki zis koz lalang. I annan bokou dimoun ki fer zistwar vin gro pour li fer en plis kankan avek. Parey mon'n dir oparavan, nou tou nou fer nou fot, me napa personn ki devret anbelir sa ki'n pase dan lepase e fer propagann avek. Mon pa vin isi pour fer propagann. Dimoun i lib pour pardonnen ou pa pardonnen. Dimoun i lib pour dir mon eskize, ouswa dimoun i lib pour apros rekonsilyasyon nasyonal dan son prop fason. I pa mon lentansyon met presyon lo personn, pour fer personn fer nanryen, ouswa pour dir personn swiv sa ki mon'n fer. Sakenn annan son konsyans e sakenn i azir dapre son konsyans. Mwan, antan ki mon konsernen, mon lanmen i kler, me mon rekonnet poudir bann lord ki mon'n donnen dan lepase in posibleman afekte serten dimoun. OK. Me Msye Ernesta, parey nou antann sa zafer Grand Police, kot ou ti anmenn bann dimoun ler ou ti atrap zot. Eski ou kapab eksplik mwan en pe ki lofans sa bann dimoun ki zot ti pe fer sa bann letan? Be mon pa lapolis, mon solda mwan. Gard ki ti aret bann dimoun e gard ki annan lotorite aret dimoun. Mwan zanmen. Ki ti zot lofans? Be mon pa en lapolis, mwan, mon pa aret dimoun. Mon pa... OK. Be eski ou krwar ti pou en bon lide pour bann lezot dimoun dan sosyete? Mon pa pe dir demann okenn lider, okenn dimoun an partikilye. Dapre ou, bann dimoun ki krwar in ofans enn ou en lot, ou pa krwar ti ava en bon lide pour zot swiv ou lepa, pran sa kouraz pour nou tou kapab rekonsilye, nou tou kapab viv konman frer ek ser? Mon ti a swete tou dimoun i rekonsilye, me sakenn i fer li dan son fason apropriye pour li. OK. So mon pa ti a kontan dimoun swiv sa ki mon'n fer zis akoz mon'n fer. Mwan, mon annan en prensip ki mon krwar ladan senserman. Napa en zonm ki annan drwa dir en lot zonm ki i devret fer. OK. OK. Mon a dir ou mersi bokou pour ou letan. Mon bann frer, ozordi nou'n vwar Msye Ernesta ki'n vin eksplike akoz in vwar li neseser pour li fer sa public apology. E mon a dir zot mersi bokou pour zot letan. Annou gard randevou pour en lot progranm. Mersi.